Oh, no! Oh, man! What? No! No! Help me! Somebody help me! Ah! No, no, no! No! Come on! Ooh, what's this? Ho, ho! Ooh, what's this? Oh, no! Hey, you! Hey! Uh-oh! Oh, no! Help me! Somebody help me! Aha! Ouch! Hiya! Oh! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Ooh, what's this? Oh? Aha! Run! Oh! Hey, what happened? Oh, no! Run! Wow! Yeehaw! Ooh, what's this? Aha! Come on! Go, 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 go! Oh! Ouch! A few moments later. Yay! Yoo-hoo! Aha! Hooray! Popcorn. Let's go. Okay. Oh no! Excuse me. Go, go, go! Hello. Wow. Let's go. Wow! Yay! Good. Thank you. Oh no! Go, go, go! Hello? Oh boy! Okay. Hey! Ooh, what's this? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh man! Ow! What? No! No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Woo! Oh, no! Oh my gosh! What? No way! Oh, boy! Oh, no! Holy moly! Oh, man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh, boy! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Oh no! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Thank you very much. Okay. Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Yoo-hoo! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Go! Go, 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 go! Oh? Oh. Hey, you! Hey! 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 Okay, okay. Oh. Hey! Huh? Hey, you! Oh, man! Oh, no! Oh, boy! Oh, my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh, man! Aha! Aha! Woohoo! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Yahoo! Hooray! Hooray! Yahoo! Hey! What? What the hell? Oh, no! Oh my gosh! Oh, no! What the hell? Oh. Let's go! Hey! Get out of here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hooray! Oh no! No! Oh no! Okay. Oh no! Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Wow! Go, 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 go! Oh, pretty please! Oh, yeah! Oh my gosh! What? Help me! Please, help! Wow! Hey, you! Hey! What? Oh no! Ouch! Oh, ouch! Oh? Oh. Oh no! Aha! Come on! Oh! Oh! Oh no! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh! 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 Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? A few moments later. Wow! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Ah. Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Oh! What? Hey, you! Oh my gosh! Woo! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Hoo-yah! Aha! Oh! Hey! Huh? Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Yahoo! Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yahoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Wow! What? Oh my gosh! Let's go! Hey! Help! Help me! Help! Okay, let's go. Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, oh, I'm sorry, sorry, sorry. Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Okay. Hey! Ooh. Okay, okay. Yay! Hey! Oh, man! Hey, what happened? Ah! Oh, no! Uh-oh! Hey! Everyone! Wow! Wow! What? Oh, man! Okay. Okay. Thank you very much. No, no, no! No, please, no! Ah, ah! Ouch! Uh-oh! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey, you! Wow! Wow! Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh, no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Oh no! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woohoo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Okay, folks, here we go! Wow! Oh, pretty please! No, no, no! Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Hey. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh, no! Yay! Tuk, tuk, tuk. La, la, la. Oh, no! Hey! Ooh. Holy moly! Hey, you! What? Hey! Oh, boy! What the hell? Huh? Oh my gosh! Whoa! Oh my gosh! Okay. Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! Wow! Let's go! Holy moly! Woohoo! Come on! Oh my gosh! Yahoo! Oh, boy! Woohoo! Hoo-yah! Yahoo! Holy moly! Oh my gosh! What? Hey, what happened? What? Ow! Oh, no! Oh my gosh! Hey, you! What the hell? What? What the hell? Come on! Aha! Ooh, what's it? Oh, boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh, no! What the hell? Oh my gosh! Oh, no! Oh, man! Huh?